ओ काकसा, थाकी छतरी कागलो बणी गई, कागलो, देखो। सही। ए छतरी, क्यां जाई री उड़ी ने? ए, ए, रोको, रोको रे, पड़ी जाऊंगा मूं। छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, जान दो, नी तो अबार मोसर पांती आई जागा, छोड़ दो, पाणी घणो भर्यो नीचे। ए री मां, ए, वा जाई री, वा जाई री, मारी छतरी, ए, वा जाई री, 100 रुपया दई ने लायो रे छतरी। ए, वा गई, वा नदी में जाई ने पड़ी गई, ए, वा, वा नदी में गई, वा। हाय रे, छतरी छोड़ दी, छतरी हंडे उड़ी ने चल जाता। अबार मोसर करनो पड़तो, अबार या तो 120 रुपया री ने, 100 रुपया में जाई री। ने वा लाख, 1.5 लाख रुपया मोसर पड़तो बा। ए, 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 पाणी पड़ी रो, ठंड पड़ेगी मारे। ए, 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 कड़कन माचिस है कई? बीड़ी बीड़ी पीऊं मूं, मारे ठंड पड़ेगी, ठंड बाजी, ठंड, ठंड। मार के नी गे, सा वा कर कोई अगर बात है, ए? अरे हाँ बेटा, भलू वेगा तू सा वा करी ने पाई दे मना ने। हाँ, भलू वेगा। सा तो कर देगा, पर एक समस्या है यार। आपणे सा री पत्ती ने टिप्पा ने दूध ने हगरू नीचे पड़ियो। ने उतरी जाइन लाइन आओ, जाओ। वणी माई पाणी में उतरी जाइन लाइन आओ, फेर सा प्या। अरे अड़ी वे पाणी वे के धूम मसाड़ी यार, अतरो कतरो पाणी पड़ी रो यार, हैं? बाढ़ आई गई न घर डूबी गया यार। मूं तो हुतो तो राते ने, तो 1 बजे हुतो ना पलंग पे पाणी भराणू ठंडू ठंडू अड़ियो। अरे मैं कीदो नदी आई, पूर आई गई देखा। ने सोरा सोरी ने उठाड़िया, उठो रे उठो, नदी आई गई नदी। ओ ये पटे ठोक आया, नड़ा गोदड़ा ने गाबा ने हगरा पलरी गया। राते 1:30 बजे रे बेटा पतरा सड़ी ने रे। ओहो ठंड भरी गई, साला ने सुली ने हगरी पलरी गी रे दादा। अरे, मूं तो हमजी गयो तो लेण कटी, ने अंधारू हुयो ने मूं हमजी गयो, मैं तो पाणी आवे, ने पाणी आयो, ने फेर आगे पाणी नदी में ज्यादा थो, तो आई नदी रो पाणी आई भराई गयो, घर में भराई गयो, ने हगरू हड़ फड़ वई गयो, मारी बीड़िया ने बंडल ने मारा गोदड़ा ने सब मारा ही पलरी गया। मूं ऊपर मूं सड़ियो कोनी, धीरे तेड़ा तोकिन पतरा सड़ायो, क्यां जाओ राते, हैं, सब जगह पाणी, पाणी वई रू। अरे, मने तो हपनो आई रो तो बढ़िया। राते हपनो आई रो तो आराम ती मूं समुंदर में जाई रो। हाँ, समुंदर में जाई रो ना, बढ़िया पाणी में साली रो काम ने, मच्छी देखी रो ने, धीरे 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 फेर मार हाथ कहिए के पलंग थी नीचे गयो, तो पाणी में पल रियो, तो मूं हमजी समुंदर में हपनो ही देखा। तो एकदम तो उठ्यो नी, ना मतलब पांगती पटली में, ना माई पड़ी गयो, उन्हें भुसड़ी करीने पाणी में। तो नींद खुली, मैं तो, "ए, बाहर घर में पाणी भरी गयो।" अरे, मारे आटा ने लूण ने सा ने शक्कर ने हगरी पाणी भराई गयो। कई नी बंचू, कई हगरू गिलू वई गयो, आटा ने लोंदा वणी गया। अबे कई करो, अबे भूखा जा, अबे कई खावा रू कई कोनी। अबे यो पाणी उतरे तो फेर जावा, केन क्या जावा ने लई ने आवा ने खावा थोड़ू घणू। का बा, अबार तो थे माचिस मांगी रया ता, माचिस दई दो मने, माचिस दई दो, बीड़ी पीणी मारे सलम पीणी ने, ये क्यां लिया आया? अरे कोनी रे, मारे राखी राखी थी, एक माचिस एक काड़ी राखी राखी थी। मैं कीदो के या नी बगाड़ू मूं, फेर कई एक मने कई बाढ़ आवे, मने थोड़ो थोड़ो दिन बाढ़ आवे, मैं ठंड भराई गई, मैं छतरी वेती नी, दाढ़ी करीने बैठो रेतो हूँ। अब आ छतरी उड़ी गई हवा में, अब कई करूँ यार। ए, छतरी हंडे थे भी उड़ी जाता तो। ई भी उड़ी जाता हंडे तो। आखो गाम से मारनू पड़तू, सेव ने नुकती ने पूड़ी करनी पड़ती। मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर है खुदा होता है। कई नी वे नाना, था केवा थी कई नी वे। हाँ, कतरो भी थे फेरो, कई नी वे। हाल तो मार मलक जिंदगी है, हाँ। ए, काकसा वाले का पिक्चर देखी देखा राते आज, है? हाँ, देखी तो रहा था पिक्चर। वा कसी थी पिक्चर, वा देखी रहा था ने फेर लेण कटी, ने फेर नींद आई कोनी, तो के थोड़ी देर आड़ो पड़ू, पिक्चर देखी रहा था, याद रई गयो अड़ा ने। का रे, वो पाणी उतरे कोनी तो फेर रात कैसे लिख रहे आपणे, हैं? ओ बेटा, हाँ, कई न कई तो वेस गा, उतरेगा यार, असी बात थोड़ी, नी उतरे तो फेर काढ़नी दे, आज रात काढ़ी दे, एक और रात काढ़नी पड़ेगा। अरे हेरा आई रा, ई भी तो बंद नी वई रा यार, एक तो ठंड पड़ी री, बनियान वालो बैठो ने ठंड पड़ी री यार मारे। अबे तो उगाड़ दे दे थोड़े यार, पाणी घणो पड़ी रो यार। अच्छा, ये आपणा घर अतरा ऊंचा है, कदी नी डूब्या ना, अब आज पाणी भर गयो यार, यो पाणी किस तरह आई गयो यार? लोग तो कई रा मोबाइल है ने, 30 तारीख तक पाणी बता रहा, और पाणी है, बारी बारी से, हाँ। ओ, बारी बारी से तो लंबी सोड़ी दुनिया, क्यां ही पड़ी जाएगा पाणी तो। साला लेटरिन भी आ रही है ना, क्यां जाऊं यार, पेट में गड़बड़ वई रू ने, अब अड़न कस्तर कहूं यार, पाणी में जाऊं के कई बात है। का रे नाना, आई क्यां साल्यो? अरे, मूं आऊं, नीचे देखी ने आऊं, देखा जमे यो पाणी उतरू कि नी उतरू, देखा देखी ने आऊं मूं। हाँ, कदे उतरी गयो तो फेर आपणे यो करा के, साफ सफाई करा, घर ने पाणी आणी काढ़ा के न्यू। का रे, पाणी अबार थी क्यां उतरी जा? पाणी तो पड़तो बंद नी वई रो, हाल तो और आई रो, और बढ़ी रो, देख वो कांपो। न्या थोड़ी देर बाद ऊपर आई गयो, पाणी बढ़ी रू है, डूबी जाके नीचे उतरेगा तो। बाय रे बाय, कड़े वा गैस काढ़ी रे असी। अरे, कड़ी वे परमाणु बम छोड़ियो रे, खतरनाक। अरे, मारी लाख्या रे, मारी लाख्या। हाव, हाव, हुंगो। मने कई रया था कि मत जा, मत जा। टट्टी आई री मने खतरनाक, और पादू उबो वई ने। ना, ना, मन लागे था टट्टी आई यार, तू टट्टी जाया जाई ने। हैं, या कई बात वई गई? कोई टट्टी आई, मने कौन पाद्यू? हैं? कोई पाद्या था, कई कोनी आई बात समझ में। यो बेटो, मु क्या जाई रो, मु तो देखवा जाई रो तो, हाउ वाते जाई रो तो। हाँ, मैं कीदू कई सामान वे तो देख लूं मु। मन तो नाना काटे नी वास्यू मन तो। ये अड़ावे तो पाद्या वेगा नी, नाम लई रा अड़ावे। अरे, हवा वेती जाई री, हवा वेती जाई री, तो आई यहाँ पर भरे क्यों? हो, पाद मने, फेर पादूंगा। आ, बे लिख रहे हो थोड़ी सही साथ। अरे यार, फेर कायू कड़ी कड़ी गैस यार, कोई ना, अबार देखू देखा, कड़ी पाद्यू। अरे नाना, मारी बीड़ी रो टेस्ट वगाड़ी दीधो यार, यो पासे बेटू बेटू यो ज पादतू वेगा यार। ओ दादा, न्यू झूठू नाम मत लो, हाँ, मने तो वास्यू कोनी ने थाने वासी रू, हाँ यार। अबे यहाँ से उठीन जावा दी कोनी, अबे पादी रा हूंगो, अबे कई करो। कारा, कई खाई ने आयो असु थू, हैं? कई खाई ने आयो, भड़ भड़ काढ़ रो यार, जैसे कि हड़ी ग्यो वे असु काढ़ी रो यार थू भी। अबे रुक्यो यार पाणी, अबे उगाड़ वई जागा, अबे रुक्यो पाणी, हाँ। देखो, अबे रुकी गयो पाणी। वात पलटाई रू यो ज, पाद्यू यो ज। हाँ, अलर बलर खातू रे, ने फेर बाद में परमाणु बम छोड़तो रे। हाँ यार, अबे रुकी गयो, अबे कई है के पाणी रुके, अबे लागेगा, दो तीन घंटा लागेगा, उणी बाद उतरी जागा। हाँ, वई जागा धीरे धीरे, फेर बाद में होरा होर करा देखो माल, गेसण ने, एसण ने अगली वई गया घर में। मैं तो हवेरी साँझ नी पीधी, तो राते 1 बजे री इस तरह बैठी हूँ, तो साँझ नी पीधी, मन तो बगाया आई री, नींद आवा री, गई री, ने उजर कोई वई गयो। फेचू आई वे पाद। अबे अड़ी दिशा में छोड़ो। हाँ। ए भाई रे, ए हे हे, ओहो हो, गोज वसाड़ दीधो रे भाई रे। का, कई वियो? कई परी गयो मुंडा में? अरे, असो खतरनाक गू वास्यू यार मन तो। क्या रे लुंगी वाला, हैं? दांत काढ़ी रू, हैं? गैस छोड़ी ने दांत काढ़ी रू तू, हैं? अरे, मने भी खतरनाक वास्यू। कर, अबे तो मने तो नी वास्यू यार। हैं, थड़ान कई वासे, बीड़ी पी रा थे, सर्दी वई री थड़ा ने। अरे मारा बेटा, थू ज पादी ने थू ज दूसरा नाम लई रो है। पेला आई मुंडू करी ने, फेर आई मुंडू करी ने। मारा बेटा रे थू, अबे हवा पलटी गी तो आई बई गयो है। अरे घणी शाणी खोपड़ी है यार। साला, पाद तो मने आई रू है। आई री पादी तो हवा में जाई री, पर वो नाम अड़ी रू लेगा, हो? अड़ी नाम लेगा, अबार करू देखो। आ, मौसम कई सुहानो होई रो यार, कई हवा चाली री। अरे भाई रे, अरे तो, अरे यार, सोना नवड़ा यार, माथो खराब कर देगा यो। पासा खसक रे, दो बार लकड़ी रे, अपन डेंट यार, नसे लाग दूंगा मु। पासे, हाँ, कड़के खातू रे, अलर बलर, पादी रू फुसुर फुसुर। ओहो हो। हाँ यार, खतरनाक वास्यू यार। देखो, यो ज पादी रू नी, यो ज कई रू खतरनाक वासी रू। ए सोरा, पासे आ, तू फुसुर फुसुर कर रू, आई पलटी दे, आई पलटी दे। अरे यार, नी, मैं नी निकाली यार, गैस यार, मारो नाम मत लो यार। जा, जा, ने डेंटिया दूंगा, पर पासे से, मेरा पासे पे खुणा पे जाए। हावरू, हावरू, बगाड़ दीधो ने, हाँ, न पादी में नाम अड़ी रह गया। साला, मेरा दाव मेरे पे चला दिया इसने, धोती वाले ने। रुक, रुक, तेरा भी काम लगाता हूँ, यहाँ से मैं छोड़ूंगा यार।